Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr, đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Pơsat jơ̆ pơkeh kơ tơdrong arih kon bơngai, yua kơ đơ̆ng anih măng mu, hơdơ̆ng noh, pă đei bu chă ƀôh tơdrong chang hơmĕng kơ tơdrong arih ayơ. Mă lei, lăm minh pơgê iung arih đơ̆ng lôch sơnăm noh sơ̆, yua kơ đơ̆ng pơsat ưh kơ đei atâu dôm tơdrong đei tơplih. Yang Yêsu chu lôch păng ƀŭ lăm pơsat. Mă lei, lăm pêng năr, pơsat noh ưh pă đei akâu Sư bơih, yua kơ Sư kĕ jei tơdrong lôch păng dêh atâu, ba ăn tơdrong dŏng pơklaih păng chang hơmĕng ăn kơ lu đe bu đei đon lui tơ Kră Yang. Năr 'nâu, năr mă 5 khei 4, năm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơbao nơ̆r Kră Yang đơ̆ng bơngai chih Dana Lovelady, kơhăm kơ̆l ƀai Pơsat ưh kơ đei atâu. Đơ̆ng rŏng kơ năr pơdơh Saƀat bơih, lăp ƀrưch hơdah til pơgê hrôih năr mă mônh lăm giĕng, na Mari đơ̆ng pơlei Madala hăm Mari nai bre sư năm lăng pơsat Yêsu. Na teh adrŏ mơ'nưt mơ'nat hloi, yua kơ linh jang 'lơ̆ng Kră Yang jur đơ̆ng plĕnh pơih ăn 'măng pơsat Yêsu. Linh jang ei tơ oei kơpal tơ'nglơ̆p tơmo noh, lăng sư nhen lĕ kơmlat, ao sư rang kok dêh. Lu linh gak pơsat hli tơrơ mah lôch hơngơt. Linh jang 'lơ̆ng khan kơ bre drŏ-kăn noh khan: Biĕm 'nĕ kơ hli, inh băt kơ biĕm năm tơ âu chă Yêsu mă đe pơ̆ng pơlôch tơ 'long pơglang. Dang ei Sư ưh pă oei tơ âu bơih, yua kơ Sư iung arih thoi Sư khan hmă. Tơ̆ng biĕm ưh kơ lui, apinh biĕm năm lăng anih đêl đe tơƀĭch Sư âu. Na dang ei biĕm năm hloi tơ lu bơngai pơhrăm păng Sư, khan kơ lu sư thoi âu: Ƀok Kei-Dei tơiung arih Sư đơ̆ng lôch bơih, Sư wă năm tơ dêh Galilê hơdrol kơ iĕm, iĕm gô tơƀơ̆p Sư tơ noh. Biĕm 'nĕ hiơt tơdrong inh khan kơ biĕm âu hŏ. Mathêu chăl 28 trong 1 truh trong 7. Lơ sơnăm adrol, inh đei năm truh tơ Jêrusalem na drong lăng tơ anih pơsat. Anih mă lơ bơngai lui lui ngeh kơ anih đei ƀŭ Yang Yêsu păng kư̆m anih Sư iung arih. Kơplah pơyan tŏ phang ang, dơ̆ng proh hơmet gô dih băl wă mơ̆t tơ lăm pơsat. Lăm jơhngơ̆m inh 'nă hal chang gô hlĭch tơpă. Inh mơn kơ inh ưh kơ mơ̆t đĕch tơ anih đêl đei đơ̆ng sơ̆, mă noh jơ̆ anih mơsêh mơyang, jơ̆ anih đei răk kơ tơdrong kĕ jei tih hloh lăm chăl arih kon bơngai. Kơplah kŭp kơ̆l mơ̆t tơ gah lăm, tơdrong thĕng hrĕh krôp gom inh. Lăm kơplah noh, inh adrin tơchĕng kơ jơ phŭt đe dan tơƀĭch akâu Yang Yêsu tơ anih 'nâu. Inh tơchĕng kơ lu bơngai pơhrăm păng Sư ơh sơngon. Yang Yêsu pŭ iŏk tơdrong yoch kon bơngai. Tơdrong trŏ tơpă noh Sư yak năm tơdrong lôch. Dôm lu tơdrong noh mơ̆t lăm jơhngơ̆m đon inh. Dơ̆ng tŏk bŏk anih noh, jơhngơ̆m ƀĕnh kơ băt bơnê, yua kơ Yang Yêsu đei pŭ iŏk tôm tơdrong noh yua kơ inh. Na yua kơ đơ̆ng thoi noh, tŏk bŏk tơdrong thĕng hrĕh noh, tơdrong hiôk chơt kơplah inh ƀlŏk kơ pơsat 'nâu ưh pă pơwei akâu Sư lăm noh. Kră Yang lu bơ̆n kĕ jei tơdrong lôch, thoi kơ nơ̆r Sư đei pơma khan. Pơsat ưh kơ đei atâu noh jơ̆ tơƀôh trŏ tơpă, ưh pă gơh pơjah, măng mu hăm tơdrong lôch ưh kơ đei ling lang, păng ưh kơ đei tơdrong kiơ gơh pơgăn tơdrong tơdă wă dŏng pơklaih đơ̆ng Ƀok Kei-Dei. Noh jơ̆ tơdrong chang hơmĕng kơ phĕt ƀlŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang iung arih. Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei đei chih thoi âu: Lăm năr mă mônh lăm giĕng, kơplah măt năr ƀrưch ƀrêng wă hơdah, lu bơngai drŏ-kăn năm lăng tơ pơsat Kră Yang, mă lei lu sư ưh kơ đei ƀôh akâu Yang Yêsu. Linh jang 'lơ̆ng pơma khan kơ lu sư: Dang ei Sư ưh pă oei tơ âu bơih, yua kơ Sư iung arih thoi Sư khan hmă. Tơ̆ng biĕm ưh kơ lui, apinh biĕm năm lăng anih đêl đe tơƀĭch Sư âu. Mathêu chăl 28 trong 6. Nơ̆r roi tơbăt đơ̆ng linh jang 'lơ̆ng tơƀôh tơdrong Yang Yêsu iung arih ưh kơ hlĭch ôh, yua kơ adrol kơ wă pŭ iŏk tơdrong pơmat tat, đơ̆ng Sư đei pơma tơbăt adrol Sư gô iung arih dơ̆ng. Tơdrong 'nâu tơƀôh nơ̆r Kră Yang đei pơma khan bơih, sĭt gô trŏ tơpă. Mă kơplah kon bơngai mơn kơ đei sơngon, hli tơrơ, păng ngeh kơ tơdrong chang hơmĕng ƀŭ lê̆ bơih lăm pơsat. Linh jang 'lơ̆ng đei pơma khan kơ bơngai drŏ kăn thoi âu: Athei năm lăng anih Yang Yêsu 'bĭch. Hrei âu, rim 'nu kơ lu bơ̆n oei đei krao athei năm lăng. Athei năm tơ pơsat ưh kơ đei atâu wă kơ hăm măt kơdih lăng 'bôh tơdrong mơsêh mơyang 'Bok Kei-Dei, wă kơ 'bôh Kră Yang kĕ jei tơdrong lôch păng măng mu, wă kơ 'bôh Yang Yêsu lu bơ̆n iung arih bơih, păng rim 'nu lu bơ̆n oei arih hăm jơhngơ̆m chang hơmĕng đơ̆ng Tơ'ngla iung arih. Pơsat ưh kơ đei atâu noh sĭt tơ'bôh Yang Yêsu iung arih đơ̆ng lôch păng Sư oei arih. Yua kơ thoi noh, lu bơ̆n hăm chang hơmĕng kơ kĕ jei tơdrong lôch, kĕ jei tơdrong pơlong lăng lăm rim năr, kĕ jei tôm lu tơdrong măng mu kơdih, mă khan buăl oei tơ'bơ̆p dôm tơdrong ơh sơngon, ưh kơ hơđơ̆ng kơ tơdrong arih tơ anăp, tơdrong pơgŏ đơ̆ng tơdrong yoch, pơm lơ tơdrong kơnê̆. Athei 'blŏk thoi âu, tơdrong mơsêh Yang Yêsu iung arih oei bơ̆ jang lăm năr 'nâu. Păng hrei âu, rim 'nu lu bơ̆n oei sơng iŏk tơdrong noh đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, jơ̆ Tơ'ngla pơm kơ Yang Yêsu iung arih đơ̆ng tơdrong lôch. Rôm chăl 8 trong 11 đei chih: Sơ̆ 'Bok Kei-Dei yua Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư tơiung arih Yêsu đơ̆ng lôch. Dah Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei lăm bơ̆n, lei ning mônh 'Bok Kei-Dei kư̆m yua Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư tơiung arih bơ̆n đơ̆ng lôch mơ̆n. Nơ̆r Kră Yang khan, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, Tơ'ngla tơiung arih Yang Yêsu đơ̆ng lôch, oei lăm jơhngơ̆m lu bơngai lui kơ Kră Yang. Kơplah 'bok Pôl pơma khan, 'Bok Kei-Dei gô ăn kơ akâu jăn ngăl lôch, sư pơma kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jơ̆ Tơ'ngla gô ăn tơdrong arih jing 'nao, tơdrong tơplih păng mơsêh lăm chăl arih dang ei kơ lu bơngai lui. Akâu jăn jơ̆ rơdu tơrăn, 'bônh kơ gleh lap, 'bônh kơ kiơ̆ tơdrong yoch pơhlŭ 'nâu đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tŭk tơiung, tơplih păng bơtho tơ'bôh. Yua kơ thoi noh, lu bơ̆n ưh pă arih hăm hlôh wao đơ̆ng kơdih, mă arih đơ̆ng lăm tơdrong mơsêh mơyang Tơ'ngla kĕ jei tơdrong lôch. Tơdrong trŏ tơpă 'nâu pơm kơ jơhngơ̆m inh hiôk chơt pă gơh wă tơ'bôh thoi yơ. Kơplah dơ̆ng 'bơ̆t pơsat ưh kơ đei atâu tơ Jêrusalem, tơdrong Yang Yêsu iung arih đơ̆ng lôch ưh kơ sĭ wă 'blŏk kơ tơdrong hlôi hloh đĕch bơih ôh, mă jơhngơ̆m hơmĕng đei tơpă ăn kơ rim 'nu bơngai lui sơng iŏk Kră Yang lăm năr 'nâu păng truh tơ ning mônh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă mă 'mêm, kon bơnê kơ Ih yua kơ jơhngơ̆m chang hơmĕng tih mă kon đei sơng iŏk lăm tơdrong iung arih đơ̆ng Kon pôm Ih. Apinh tơgŭm kon ling lang 'blŏk kơ tơdrong mơsêh tơiung Yang Yêsu iung arih đơ̆ng lôch oei đei lăm tơdrong arih kon dang ei. Kơplah dôm lu tơdrong pơlong lăng, ưh kơ hơđơ̆ng dah tơdrong arih wăr tăp dăr kơ kon, apinh tơ'blŏk kơ kon tơdrong mơsêh Ih oei tơgŭm kon kĕ jei. Ba ăn tơdrong arih păng pơklaih bơhngol kon. Apinh pơjing jing 'nao đon lui kon. Tơ'blŏk kơ kon đei jơhngơ̆m hiôk đơ̆ng tơdrong dŏng pơklaih lăm jơhngơ̆m kon. Păng ăn kơ kon tơdrong rơnŭk rơnua đơ̆ng Ih, wă kơ kon ling lang lui gơnang kơ tơdrong tơdă 'lơ̆ng tôm đơ̆ng Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, tơdah 'Bok Krist ưh kơ đei iung arih, tơdah pơsat noh sơ̆ oei đei pơwei akâu Sư, na đon lui lu bơ̆n ưh kơ đei yua kiơ. Lu bơ̆n ưh kơ kơkuh kơ bơngai lôch, mă kơkuh kơ Tơ'ngla iung arih đơ̆ng lôch. Jơ̆ Tơ'ngla hrei âu oei arih păng oei bơ̆ jang lăm rim 'nu đe bu lui kơ Sư. Lăm năr 'blŏk hơdơ̆r kơ Yang Yêsu iung arih đơ̆ng lôch, lu bơ̆n athei năm tơ Sư wă tơ'bôh tơdrong hiôk chơt păng bơnê. Kư̆m athei yua đơ̆ng tơdrong 'mêm Sư na arih jing 'nao. Tŭk lê̆ tôm tơdrong yoch dah hli tơrơ oei chô̆ kơ̆ng chăl arih bơ̆n. Păng hloh kơ tôm tơdrong, lu bơ̆n athei pơm tơ'bôh tơdrong arih kơdranh gah tơdrong Yang Yêsu iung arih đơ̆ng lôch. Ba ăn tơdrong arih chang hơmĕng kơ Kră Yang ăn kơ teh đak oei ơh sơngon păng măng mu. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.